Ayo, kami Abdu. Kasupu ka besar, we. Ha? Lu setan. Irae, romo pili tamara wa'u kai ita mena ka pili tuta mada wali, irae. Memang setengah mate ko mu Abdu, e. Oke, lu hidi sanake, doho mbua tempe. Irae mpinga, e. Nuntu kese mi tare, irae. Ncoki ade nuntu li tare, irae. Nuntu li tempe li tuta wali. Bang. Au rawi dua ne. Assalamualaikum. Irae, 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 irae. Au si paman, irae. Irae. Lah, bingung dua-dua. Eh, lu so sweet deh. Tapi biasa, re. Biasa. Tapi ita. Bau si, ita re. Pahu bata tua poi oi le. Poi oi au. Irae. Bau si, mau minta de. Orang haju akil. Alai dohoe, mai tio re. Hei, hei. Au si poda kake, e? Mai tio dei HP ke lenga re. Hei, tio re. Au si ke? Tio ganteng foto nahu dei HP ke re. Hei, foto dei nahu. Astagfirullah, kecewa, au si podana. Ita ke doho, balik biji. Au, ndadi doho. E dohore, ne'e ka bade weki sia mpinga ni. E, memang. Ba bau nggomi ke, ngantoi na ganteng. Ha, bune doho. Masalah mana nggahi mpinga nggomi ro? Boy. Maringu ko mo nggomi mane. Ma ngau mo nggomi na mpanga sowe. Panga au? Tawa na bla we. Ando ake ndawi ko rawi wa'u. Ai keluar sa ita Pa Aji, lu tempat tem hale. Au si nggee ando ke, pala mu ma made lalo bete. Tawa tem lawa we. Woi. Oke ni mate suma na. Ke nawa na dou wa. Au si betere de ka dou ma dang de re. Tiba te we. E, iyo ba ne'e lina au ncau me ka nahu. Cuma ngango dia. Pa Aji, e, dan aku mai tau ngango. Na ede iyo romo kombi ka. Apa berapa tes, bro? Dekat dengan aku asim tinggi. Itu taruh mada pemana lah romo da. Ai, ede re Pa Aji, kade cara dou ma tagi koperasi, ai. Tagi wali da pala ama nahu. De ba bau ngango kai lai? De iya, ma loa mai tagi lah, da wara piti. Kone di ngaha kai tiwara. La aka ba waja. Nconggo piti koperasi de ngawa, raka ba cola ndake setengah made. Bola kangango weki dou ma raho piti. Da maja ku ngarana ni de. Kombi mane nggahi ka nahu nggomi doho re ni. Iyo bane ka pampa wei nahu. Cocoro nggahi aka raka ba re. Eda maja dambe to'i, e. Au nggau soem pangan ole mai. Kombi na soa mena dou ni. Au betere dou mpinga ma ele mai ai. Dou ma tabe mpinga. Ha? Masa sih ganteng nahu ke? Cowa nggomi, e. Alai, cuma ro ganteng ke. Nuntu si. Oke kok mau maka i ganteng ku e ne. Memang ganteng ku iyo. Tiwara mada ma roi ganteng ita e. Mada ma sodi dou ma tabe. Iyo romo. Roi ba siwe ganteng nahu e. Sanaru ncai si. E kombi e, moda mate stres ku mada nuntu labo ita ke. Cihi romo nggomi. Ma nggahi nahu bona mpoa leman ba. Kombi na stres romo rau wa. E kombi e, mada ka lao dula re. Nuntu. Aku, aku. Nuntu time re. Kete cerita nahu e. E, alae kete cerita nahu.